Selamu aleykum. Şima baş înşallah. Şima rê ewta estanik vana. Vanî cayê bi cayê çinê, vanî verê, vanî Orta Doğu di yo axa bi. Ey vanî verê axayî mersela, meclîs, mîletwekîlî aywa çinê bî. Her axa di hebî wezîrê jê bî, di hebî zî aqilmanê jê bî. Wezîro yew polo raşt roniştê, wezîro yew polo çep roniştê, bütün melmeket bi qiralê axayî ra, fekê axayî ra êl vacyenê. Vanî axa rocê van dişmîş bi, polê çepî ser tadiya wezîrê xo ra va kî, va wezîrêm, va ti yextiyar bî, va ti şo îstirahat bik, va artık emeklî bibi, va zaten ma meaşê to danî, va xo rê îstirahatê xo bonî. Va wezîrî zî va kî, va qiralê mi ti zanî. Va ez ayrmîş bena. O vano, wezîr ayrmîş bi, qiralî veynda ay ki îlan danî, veynda jînda va mehle mehle bigêrê bidê dawilo, vajê kî qiralî yo wezîr lazim o. Kam yeno wa bêro. Ay ki wa ma bêro, wa muracat bikî, kam beno wa bibo. Vanî enî ma mehle mehle gêray day dawilo va mevacê veng namo ma, va qiralê axa, axa vano emrê jê yo, va mi rê wezîr lazim o, va kam yeno muracat keno wa biko. E yew merdim xo guwemîş beno vano ez, ez a, o zî şono vano qiralê mi, vano eger ti mi bikî wezîr, vano ez hame vano bik wezîr. Ey vano ez to bika wezîr da, vano ê mi di hebî şartê mi estî, vano eke tay şartan nêerî ca, vano nişna to bika wezîr, vano gere ti şartanê mi berî ca. Vano şartê to çî? Vano şartê min o yew bo, vano hanîka berî ver, vano yew niqir girêna, vana bix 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 bix, vana bix bix bix, va aya vana se, aw ser de bila bena. Va wila ez eno nêzan. Ha, ey va yewna de esto. Va yewna esta, va eno şartê mi tikî derg o. Va aqilê xo top ke, rind goş dar. Va Mezopotamya yew axa esto, va tira van Ehmed Axa. Va zengîn o, malê jê zaf o, comerd o, însanan yardim keno, eskerê jê zaf a. Va kam pîlî rî pîl o, şinikî rî şinik o, her kesî rî başê keno. Va semedê aywa baş o, va dawa o şêro ser a dawa virazêna. Va yew ê nêşikneno. Va eskerê jê zaf o, va yew newton rê de herb zî biko. Va kam ey rê herb biko, va ay topraq vinî keno. Ey va wira di yewna Raîf Axa zî esto, va Raîf Axa zî o zî êla xo de axa o. Va lacê Raîf Axay zî va polê Herbût ra va yew keynek berda. Ey va wira ra berda, va eşîretî pê kewtî, va herro pêro dayî tifinga yewnan a nanî, va heta va dehê mêrdimî zî ara de kişiyayî. Ey va eno Raîf Axa vano kî vano la ez heta key mano herb bikî pê bikî, ma şêr Ehmed Axay bigî berî, dawa xo virazî, ya nelet bêro xirabê. Ey va Rauf Axa 40 heb mersela peyayê xo bi istoran a gêno, şan şono misafirê Ehmed Axay beno, vano ma nimajê şêrî polê Herbût, ma a dawa bestî. Ey van enî yenî ma kê Ehmed Axay, Ehmed Axa tim hîzmetçî jê seferbêr benî, yew conge sera birnenî, niqran erg kenî, vanî ma emşo non bidî misafiranê xo û ma ko serê siba şîr dawa jîn bestî. Ey Ehmed Axa zî hîrê hebî lajê jî. Her kes xizmet keno misafiranî. Ey şew hema non nêdaw misafiran, yew hîzmetçî Ehmed Axa yeno vano, yeno goşê jê di yo qal vano. Va wexto qal ê ra vano, va Ehmed Axa ê mêrdim ra yew çî vano. Va goşê jê di vano kî Ehmed Axa, lajê to yo wirdêk Mehmûd Qirîzkeş rehmet. Va Ehmed Axa goşê ay xizmetçî xwu di yew qal vano. Va vano o, va tira va se. Va merd, Ehmed Axa kişîlîxî yo, aqil o, va cîr o, va pahûte heşte heb însan misafirê jê yo, o va nimaj şon dawa ser. Va tira va se? Va wila nêzana. Ey va ti nêzanî, va şo bonder bi bê. Ey ay ki vano ez bena wezîr, şono ha dew, şono a dew, gêreno, gêreno yew cewab nêdano. Ay cewabo gêno zî hiştê jê nêkono, bira nîno qirale nêvano. Ey rojê şono yew dew, eger aya dew de yewî qazixî kutî û niha virazeno, tevn virazeno. Xalîyan virazeno, betanîyan virazeno, heme çî virazeno. Û şono hetê jê vano, "Selamu aleykum." "Aleykum selam." Vano, "Ustayê mi, ti çand serre yî?" Vano, "Ez 85 a." Ey ayk vano ez biba qral, willa vano soranê mi bizano, bizano eno zano. Vano bîlgilî yo, usta yo, heme çî zano, vano ez ê ra vaja. Ey tikî hetê jê di roşeno, ay usta yew cuwal dano bide, vano en cuwalî ser roş, ser roşeno. Ey usta zî yew şakirê jê esto. Şakir zî verê ayk newe meslek bonder bînî hetê usta şuxlay, tira vat Şakir. Şakir zî îşê jê teber a. Şakir yeno zere, vano, ustayim, vano, vano, yew cenaza şona, vano, ma nêşê rey yardim nêkî xeyrê xo? Ey dîk ustayî va kî, va Şakirê xo ra va, hela şo bewnî, ay mêrdim cinetlî yo ya cehnimlî yo. Va Şakir şi teber a, hewniya, hame, va, va, ustayim, va, cehnimlî yo. Ey va, ma nêşonî. Ondan sonra va ma nêşonî, saetêna pey gilan Şakir hame zere. Va, va, ustayim, va, yona cenaza anîka şona mehlet, va, ma nêşê rey xeyrê xo yardim nêkî? Va, hela şo bonî cinetlî yo yan cehnimlî yo. Va şi tira hewniya, va, ustayim, cinetlî yo. Ey va, ma şonî. O usta û Şakir hazir ke, misafirê xo ra va, va, ti zî nînî ma pêrê şîrî? Va, ez yena. Ey va, hadê ma şîrî. Heme hîrê neyse şonî cenaza, yardim kenî, şonî mezelî ma mezel keznenî, cenaza defin kenî, malla teqwîm dano, fatiha wanenî, vila benî. Her kes şono kê xo, enî gila yenî dika, heme hîrê yenî dika. Niha vano kî, ayk vatê ez biba wezîr, ay usta ra vano, ustayim, vano, qey ti çi zanî mêrik cinetlî yo ya cehnim o? Cayê hetê Allay ra nameyî, ma kerametê to çin î, sirrê to çin î, ti çi zanî? Ey eno usta vano, ha, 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 wîyeno, vano, eka ti enî zî nêzanî ney? La la, vano, ti çîrî benî, vano, ti çimê mi ra kewtî. Ya, vano, ti ena wa ez nêzanî, vano, ti la, daha çî senî wa benî wezîr? Ya, vano, senî wa bizan, vano, se beno? Vano, bo mi ra bonî. Vano, wexto to wînay û cinaza şî, vaya, va, tira bonî, ay eskerê jê ayk reyd o, sofî bî, melay bî, mehle di ayk îlerî gelan bî, ay mêrdimo xo bizan bo, ehlê Allay bo, reyd bo se, ay mêrdim kesîn cinetlî yo. Ay mêrdimo soterî bo, eraqxor, şerabxor, made baximlî, boş însanî reyd bî se, ay cehnimlî yo. E, eno vano, ustayim, vano, ma rê, mi rê yardim bike, vano, ti ewta mi rê yardim bikî, vano, ez belkî biba wezîr. Vano, çi yo? Vano, di hebî şartê mi estî, mi ra vato, eke ti berî ca, ez to kena wezîr. Vano, şartê to çi? Vano, şarto yew, vano, niqir mersela teber a girêna, vana bix, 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 bix. Û aw ser bila bena, vana bix, vana, vana se? Eka vano, ti a nêzanî? Vano, ney. Vano, Allah, Allah, la, vano, vano, ti çi gêrî zekalî? Vano, qey? Yaw, vano, awk vana, vana, ey darê, vana, ti wirdêk bîya, ti yew toximo wirdêk bîya, vana, mi ti aw daya, awka mi rê, vana, to aw weya, vana, ti eyro bîya îzim, hamîya binê niqir, bîya adir û bizot, o ti mi veşnena. Ma ti Allay ra nêtersena, ti an mi veşnena, ti bîya adir û bizot? Vano, cewabê jê eno ya, wela, vano, bi. Ey vano, pekî, vano, yewna ez vana, vana, eno tikî derg o, vano, ustayim, rind goş dar, vano, cewab bi mi, vano, ez vana, vaj. Vano, bonî mi ra bonî. Vano, orta mezo, Orta Doğu di o axa esto, Ahmed Axa, vano, e. Vano, ay mêrdim zaf cîr o, zaf aqilî yo, comerd o, vano, pîlî rî pîl o, wirdêk rî wirdêk o, vano, însan zaf qîmetê jê zano. Eskerê jê zî zaf o, vano, yew nişno, herb zî yew nişno bide. Kam rê rey pêro do, vano, o erdê şarî gêno tira. Vano, semedê ay heway, vano, vano, her kes qîmetê jê zano. O vano, rojê, vano, vano, Raif Axa zî esto, vano, lacê jê herb bo tira, vano, polê herb bo tira, yew keynek remnaya. O vano, în pêro danê, pêro danê, vano, 10 mêrdim di ara kişey. Vano, Rauf Axa bi 40 hebe peyayê xo ra hame kê Ehmed Axay, a şew wêra di bî, û vano nimajî şînê niha, şînê dawa Raufî ser viraştî, polê herb ûd. Û vanî Ehmed Axay conge sera birna, zadê hazir ke û daynî misafiran xo wa pey misafirê mirdî bî, rehet bî, nimajî şînê dawa ser. Û vano hema non nêda, vano xizmetçî Ehmed Axayî û hame qula goşê jê di va kî, va, Ehmed Axa, va, hîrê heb lacê ay, lacê to yo wirdêk Mehmûd, va, qirîç ke, şi rehmet. Va, ê tira va se? Va, tira va se? Va, merdimo aqilî yo, va, Ehmed Axa aqilî yo, va, tira vano se? Va, ti nêzanî? Va, ney. Va, tira va kî, va, bo mi ra bo, va, ti fekê xo ra vejî ez to kişena. Bo mi ra bo, lacê mi şi rehmet, şi rehmet, emrê Allay o. Va, lacê mi eyro şi Ehmed ko, siba Allah yona lac bido mi. Va, emrê Allay, şîyo rehmet. Va, bo, misafirê mi estî. Va, gi lacê mi cinaza jî bikê dekê odo bînê, ber kilît bikê, nonên bidê misafiranê mi. Va, misafirê mi nonê xo borî, heta nimajî wa ewta di rakû, ma serê sibay ustoran wexto wenîştî, ma keye ra vecay, şima şêrê mezelî ser. Ma şonî dawa jê virazenî, ma dawa jê viraşt, ma wexto ke agêray, ez yena yasê gedê xo ser tewşena. Çunkî gedê mi bi emrê Allay merdo. Ay bînê cenî yewnana berda, zeh yewnana vecenî, di hebî mêrdimî merdî. Roj roj kiştiş vêşî beno. Ma semedê away gereka dawa virazî. Va, tira cigirê ona vato. Va he, va be. E, eno cad agêreno, vano, tamam, vano, ez şona dîrek bena wezîr. E, yeno hetê qiralî, vano, qiralê mi, vano, vano, ez ameya. Vano hamê to to ra vase, vano niqir, vana bix, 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 wexto vana bix, bix. Va îzim ra vana ey îzim, vana to, ti wirdêk bîya, ti yew heb bîya, mi ti aw daya, ti xişn bîya, û ti eyro bîya adir û bizo ti mi veşnena, qey ti Allah ra nêtersena? Vano doğru yo. Vano ay bînê, vano ay bînê, ay mêrdim goşê Ehmed Axay ra va, Ehmed Axay va bo mi ra bo. Va ti fekê xwu ra vec ez to kişena. Va bo enî mêrdim belkî 60-70 heb însan misafirê min o. Va enî vengê xwu mek, va enî gedê mi dek ay ban kilît bik. Wa gedê mi wêra bu cinaza jî, wa misafirê min non borî, wa misafirê ma serê siba şonî dawa ser, ma dawa wexto ke viraşt ez agêra, ez yena tazîya lajê xwu. Va ana waw, va feqet va ez to nêgêna. Va qey ti mi nêgênî? Va, va yew mêrdimo ke bi destekê yewîne aqil bido ay gure bizanbo, va ay mêrdim ra çî nêvecêno. Va yew mêrdimo ki mesela bi sozê yewî rê, bi hewayê jê rayîr şêro, va ay mêrdim şîno guran virazo. Va to di yew cewher çin o. Va yewna mêrdim rayîr to nawito, to viraşto. Va semedê ay way va ez to nêgêna. Gelê birayan, bo ewta de yew mana esta. Her yew estanika mi de yew aqil esto. Însano, gedê şima beno, mêrdimê şima beno, birayê şima beno. Eger xwu vero yew gure kerd kerd, eger bi destekê şima yew roj, di roj, hîrê roj şima pey ray niskudî, pey îş bikî, ay îş, ay mêrdim nişno. Fek tira veradê, cayê jê kura wa cayê xwu veyno. Nek o şima ha ê niskudê, ha niskudê. Şima o kura verda o wêra de vindeno. Şima o kura de verda o wêra gure hermineno. Semedê ay way qarmişê jê mebê. Qalîtê jê çi yo, qalîtê jê çi yo wa wêra de mano. Yew gedê şima esto. Ha ro oda vajê şima virazê. Ha ro ê berê mekteb berê. Ha ro vajê lajê mi ana bik. Vaj lajê mi ana bik. Ey pekî peynî se bena? Hadê îlkokul şima vîyarna, ortaokul, lîse, ey unîversîte se bena? KPSS de se beno? Gilang wêra ca di maneno. Fek tira veradê wa o gurê xwu biko. O gurê xwu nêko şima rê gure nêbeno. Ha, yanî yew kişî de qalîtê jê çi wa qalîtê xwu biko. Cayê jê kura gore cayê xwu ra. Ay wa nê bi vatişê însana rê venga. Yew gedê şima est, yew gedê şima. Kewt erd, qarmiş mebê wa o wardo. Şima heta key ê warznî? Mewarznî wa xwu rê bonder bo, o warz bo. Ê çî xwu kura de vinî ke wa o bigêro veyno. Şima megêrê. Ê kura de vinî ke wa wêra de bigêro veyno. Wa nêşo çovna can nêgêro. Yew gedê şima esto, şêro yew vajo şina yew bîna ser. Ey şima ê ha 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 ê dernê berê der. Ey pekî şima wêra nêbi ay gede senî wa yeno war? Wêra de maneno. Yew gede asnaw nêzano, şima bikî berî pê asnaw bikî, ha ana bikî, ha ana bikî, ha ana pê berî ay pol berî. Ey siba şima wêra nêbi o kewt man ew xeniqêno. Fek tira veradê wa o asnaw bihonder bo, wa o bizanbo, bi destekê şima rê gure nêbeno. Hadê hadê yew dar wêre da, gedê şima şi dar ser, şima bigî destê jê tewşê berê dar ser. Ey ay gede şima be dar ser, gede şîno bêro war, nişo bêro war. Fek tira veradê o xwu, key wa o xwu rê bonder bo şêro dar ser. Wexto o nêşêro dar ser esto ya, o dar ser o maneno. O nişo bêro war kî, destekê şima rê şono, şima heta tam dê ha, tam dê ha, tam dê, heta kura şono. Çunkî qalîte tede çin o. Eger qalîte tede bibo, o bonder beno, gurê xwu virazeno. Semedê ay way, bonî gelê embazan, ma zavîna zirar kerdo, mi zî zirar kerdo. Yew însan qalîtê jê çi bi, qalîtê jê degiş nêbeno. Şima ha pey ra tam dê ha peheta. Şima kura verda, wêra de maneno. Semedê ay way, wa her kes gorevê xwu biku, ay cayê jê kura de bibo wêra cayê xwu veyno. Hadê Allah şima hemîna razî bo, ez teşekur kena, rehma Homay şima zî ser o bo, ma zî ser o bo, Rebbil Alemîn rehma Homa hemîna biku. Hadê xatir be şima.